Hello, loite ho, tunin jong hiche BBK YouTube channel nabonchauvin kahin lemkit uve. Tunin jong kichat umtah le gimneitah ti dam thusim atahtah ana soh thusim ahin seidiu ahin, abul a pat ajona chan ana ngaicheh dingin ibonchauvin kahin temkit uvin ahi. Chutengle hiche channel a hi athah ana hile channel kithopi nan subscribe, like, share jong eina bolpeh in. Tun thusim chu thudang tampi seitalouvin ana pan u hitin, ana ngaipan tau hite. Kho khat na hin nupa ni hin nao khat ni ahin nei lhon tan, ahile anao lhon chu amaho kho, hichelai kho haosapu min chu ana losah lhon tan ahi. Ahile hichelai kho chen chu ahoi lheh apha lheh jengin, hitichun amahon chu ahung kikhosasa tauvin ahi. Ahile hichelai kho a patna chun hiche khosunga cheng mi khat chun, upa khat chun mun danga hi kho sat ding hi ana titan, ana gong tan ahi. Ahile aman jong kho chu ahin sat tan, hichelai achennauva patna chun kho thah khat chu ahin sat in kho ahin bol tan ahi. Ahile kho ahin bol tan, mi jong hin amaho chu hiche khobolpa chu ana ngai thei un, chutengle hiche khobolpa hi mi phatah le mi chingtah hi ana hin ahi. Hiche akhobolna chu ama aphat jeh chun, chutengle achih jeh chun in hi apung tultul in kho, kho nomtah hi ahung soh tan. Hichelai khobol haosapu jong chun hiche akhosung mite chu angailun akhohsah lheh jengin ahi. Phat ni ahung che in aman jong hiche haosapu jong chun khosung mite chu hichelai kho chu kho thah ahi jeh chun in ho jong hi thinglhang in ngen hi ana hin ahi. Achung bi chutengle akhom ho jong hi thing mugil them asui uva, chutengle bang ho jong hi gu bang ngen hi ana hin ahi. Phat ahung che, ahung che in haosapun jong hiche akhosung mite koma chun lou phatahtah, muchi chivo ho hi phut un lang, lou bol un lang, chutengle tua kona hi in ho hi phatetea paka ho a ikisah diu, chutengle in toktah in ho, in hoitahtah a ikisah lou leu, hiti maimai a hi ichen leu min khodang hon eimu tengleu einuisat diu ahi, atin haosapu chun khosung mite koma chun asei tan ahi. Ahile khosung mi ho jong chun henge apha e atiuvin, amaho hichelai achennau muna chu chang le mim, chutengle thing ima, kolbu ima bol thei chan hi abol un, lou hi len tahtah hi abol tauvin ahi. Ahile phat ahung chalchal in hiche alou bol ho chu muchi khoptup phat ni hung hitan, ahile amaho jong chun tamtahtah hi agel sang uva hoijo le tamtahtah hi ahin la tauvin, amaho jong hitichun in jong hi ahin panpan tauvin ahi. Hichelai achen lut uva patna kum 4, kum 5 ahung che jou ahin, hiche in ho chu in nomtahtah chutengle in phatah tah hin kisahdoh tauvin ahi. Ahile abul langa ina seisei u nupa ni in nao khat nei e ina ti pau dalhah nauva haosapu min hi alosah u ahin. Hiche amaho jong chun hiche khothah bolna lang u, hiche khothah lang asatnau lang chu muchi chivo aphatna chutengle kivahna ho abai jeh chun amaho jong chun hiche nupa teni jong chun hiche langa cheng dinga chun nilhah hin ahaosapu koma hin cha aum tauvin ahi. Cha aum un le haosapu chun a-it lheh jengun, hinla ipi sei vanga chun hichelai muna chu akivah theilou jeh chun amani jong chu haosapu koma chun ataotao lhonin, ahile haosapu jong chun ajo jona chun amani jong chu aphalpeh tan ahile, hiche teni nupa toh chutengle achapa hon chu hiche khothah sat lang uva cheng dinga chun akigo tauvin, ajing nilhah hin hiche lang khothah mun langa chun anupa honin ache honin haosapu koma chun cha aga om lhon tan. Cha aga om lhona ahile ahin phatsahpeh tauvin, acheng dinga chun hiche lang kholui langa achenna lui lang uva haosapu chun ajah nomna nalken, ipi dinga kajah da dem atin haosapu chun, haosa thahpu chun aseipeh tan ahile amani nupa chu kipah tah le thanom tah chun hiche acha om lhon, chenna cha aum lhon chu cha ho chu adon khom uvin, tichun kipah tah le thanom tah chun ahung kikhen tauvin ahi. Ajing jingkah ahung hikit tan, amanin jong achenna luia haosapu koma chun, jing tengle kilhoh soh ding kati lhon tan, hijeh chun khosunga gollhang chapang ho ijat ham ka insung thil ho, thil le lo ho hung thahpeh leu kati e atin, aga sei lhon tan, ahile haosapu ang chun aphatsah in, ajing a chun athil le alo ho chu apouvin gollhang chapang ho toh chun, hiche lang a khothah asatna lang uva cheng ding a chun ache tauvin ahi. Amaho jong alhung tauvin, ahile hiche lai a khothah mun a chun haosapu ang chun kipah tah le thanom tah chun welcome ana bol tan, amaho jong cheng ding a chun aum tan, haosapu in ahin alhung lhon in, ahile haosapu chun nilhah a hin semangpu chu, khosung semangpu chu lhang asapsah in, jing nikho teng le hiche lai a isopiu ahung cheng thah te ngailutna jal le, chuteng le Christian hinkho a ikingailutnau vetsahna, amaho ding hi pembuh khat isahpeh diu ahi, atin haosapu chun lhang asapsah tan ahi. Ahile phat ahung che in ajing nikho ahung hitan, hiche ahung cheng thah teni jong chun dukan ho hin suna neh ding, neh le chah ding, chini, bongnoi, gamtin hi alauvin, hitichun khosung mite jong chun ahu uvin, pembuh khat hi asahdoh peh tauvin ahi. Amaho jong chulai mun a chun apansa uvin, lou ho hi abol pan tauvin ahi. Phat ache ache in amaho jong chun lou a chun muchi chivo chu ahoi thei jeh chun, agel sang uva hoijo le phajo chun muchi ho hi ahin loh kit tauvin ahi. Amani jong hitichun ahung cheng, ahung cheng lhon in phat jong hi ache ache jengin, sum le pai ho jong hi ahin hol hol lhon in, ahile haosapu in thu ahin petan, hiche pembuh a naum leu theilou ding ahi, agang lam a in nakisah lou leu, atin, in phadom khat nakisah lhon ding ahi, atin, haosapu chun hiche lhangvapu chu ahin sol tan, lhangvapu chun ahung seipeh tan ahi. Ahile amanin jong, henge, kasah lhon hih dam, iti tobang in a kaum um lhon dam, atin, amanin jong chun ol ol a chun in jong chu ahin gong pan tauvin ahi. In ahin gong in, khosunga in sa them them ho chu akou khom le le in, hichun anikho, anikho chun in chu asa tauvin ahi. Phat ache ache in, ahile in jong chu ahin jou tauvin ahi. In ahin jouvin, in nom tah le hoi tah le kitupsel, khosunga dinga chu, gavet dinga chu avet hoi loi in khat chu ahung hitan ahi. Ahile phat hi hung che, hung che in, hiche lai ahin dalhah nau haosapu, achapa min loupa chu adammo in, ahile ahin hetsah tauvin ahi. Ahile amaho chu ache uvin, hiche haosapu adammo pa chu agave tauvin ahi. Amahon jong agave uvin, nehthei ho pou hi achoipeh uvin, hitichun agave uvin, hinlah hiche haosapu ang chun anat chu ana lel lheh jengin ahi. Amaho jong hitichun atoupi nilhum un, nilhah a hin inlang ahung kile kit tauvin ahi. Inlang ahung kile uvin, hiche achennau kho chu ahung lhung tauvin ahi. Ahile hiche haosapu, ahin dalhah nau kho haosapu chu anat chu alel cheh, alel cheh jengin, hiche jeh chun akhosung miho hin, hiche ivet vet leu theilou ding tai atiuvin, hospital a pui ding ahin akigong tauvin, akihou tauvin ahile, ajing jingkah tengle hospital a pui ding ati tauvin ahi. Ahile phat ahung che in amaho chun hiche haosapu chu hiche hospital langa pui ding ahin, talai ahin asem uvin ahin posuh tauvin ahi. Ahin pouvin, hospital a hin apui tauvin ahile, doctor hon chun lou le aite ajat jat hi apeuvin, ahile upai umtalou, doctor in ajen theilou dinga aum phatna chun, hiche doctor hon chun, ahipoi, hiche hi nang hung kipohdoh tauvin, hiche lai muna hi kijen jen nang le kan taponte, atiuvin, ahile inkote aseipeh tauvin. Ahile inkote hon chun khosung miho koma chun ahin hetsah kit un, hitia hospital a uma adam deh deh lou ding le atiuvin, amaho chun akhosung mite hon chun ahung podoh kit tauvin ahi. Hitichun akhosung uva chun apolut un, hitia chu athi ding angah jenga tobang bou chu ahitauvin ahi. Ahile phat hi ahung che, ahung che in amang chu hiche anatna a patna chun ahung thi tan ahi. Ahung thin ahile, hiche haosapu athi jeh a chun mihem tampi hi akikhomin, mun chom choma umho jong ahung khom uvin, hitichun avuidoh un, ahile nilhah hi ahung hitan ahi. Hiche haosapu amin loupa hi chapang cha chu ahi nalaijin, chapang ti chu hung kigollhansah thei bep bep ho khu ahin. Ahile hiche haosapu amin loupa te inkong chu ahung tauvin, hiche lai haosapu te kho a chun hiche haosapu chu tompon apeuvin, hung jouse chun, hiti chun tun pon jong chu tampi tah hi apedoh uvin ahi. Ajeh chu ama chu haosa, milen milal ti ding tan tin ahi jeh chun, mi jouse hi aia um pon, hijeh a chu thupi tah le loupi tah hi avui doh uva, kosana ho jong abol u ahi. Ahile phat hung che, hung che in nilhah ahitan, hiche amin loupa chu aginau, hiche haosapu te ana chun geh uva hin, jana hin amin loupau hi, hiche haosapu lhagao chun ahin bolchah pan tan ahi. Haosapu lhagao chun a-it val, ana dei val jeng hin, amin loupa chu ana kipahpi val jeng hin, hijeh a chu alhahlel val jeh a chu, hitia chu alhep hin tin, amin loupa goh hilouva, chuti anu le apa, chuti insunga geh ho chu imu thei chun alha tapon, ahinlah hiche anu le apa ho chun angaina ding dana agel uva, ima kichatna behseh a chu agel lou u ahin, hiche chapangpa chu a-imu thei tapon, agenthei lheh jengin ahi. Hiti chun jana chun hiche chapang chu akichat val jeh a chun, ajun hi asoh abang khun um jin ahile, anu le apa akaithou a, jun thah ache jongle, i jong thahdoh deh ji lou, hitia chu imu thei louva chu a-imut poupou le, ajat jatna chu ana lhep jeng ji hin, hiche chapang chu agenthei lheh jengin ahi. Hiche haosapu chu ama min loupa koma akiphon goh hilouvin, hiche lai akho chu iche ahile, mi ache le avah le jouse jong chu, hiche lai akhomol u chu phah tengle, ui le luna khun ajui jin, alha jong hi mihem athi ahile alhagao akiphong sot behseh ji pon, ama lha chu sot tahpi hi akiphongin ahi. Ache avah jousen ahen, hiche lai khomol chu hin phah tengle kihe teitei, ahiloule thing ima beh poh teitei, ahiloule ui lahlah ti dam, hiche lai mun chu ana hitan ahi. Haosapu hi akiphong phong jeng jin, ache le avah le hung noma, che le avah le umsah pon, hijeh chun koima jong achanga jong avah le ngam tapon. Phat sot tah hi gimnei tahtah hin ana kiphong phong jengin ahi. Loite ho, tuni thusim iti diu ham, atahtah a patna kiladoh a thusim banga hin kisei ahin, hiche abula patna ajona chan neina ngaipi jeh in nachunga kipa thu kahin seiyin ahi. Tukah lah hi keiho lang hi boina neo neo kanei jiji un, video kahin sem vah thei ji pon, viewers hon neina hetthem diuva kahung tao ahi. Tunia ithusim sei u chu chan chu hintin, aban chu next video a nakimuto kit tau hite. I umna cheh un damsel u hitin, mangpha cheh tau hite.